Kalau tua. Ode. Bơ ne khe wa tong wa kơ. Te. Ting thano de. Apa ting ye mi. Te ni no che de. Te li ko la tua sela. Mo ko la ha. Ka nong ha tang si tua ye. Ka po ha. A piu no do ra yo kwa ra yo wa tua. Tua sela ye ma ra yo de. Ta pali o kơ de. Ne ta de re ta ya chui bang de, ba ne wa ya chui bang kwa de ka po hu, private si ya la zi de, thong ke ta kwa som li kong ta kwa de, te si kwa wa ong som mo kong ki kong re zi ha. Ne ke ga re te si ka nong re, ba ne wa ya ke ga ke, ko ka ta ha ya. Te som ani ga ye, ke hu. Lu pali ke pui ya i. Lu pali ke pui ya. Lu pi, lu thong ke hang. Ani pasi lu ki kuma ke. To to ji wo nang tua. To to ji wo ka tua ya somo kon tar ko. Di jin ba ni pa ngo ni. Pachami ni. Pi wo nang tua. Ne ka podo re re ke ha tua ya ka no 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 si ma. Si nang tua. Ke ka ka no pia lia hang. Ka nong ka po a khua lo chua ka sri ma pa chana. Lo lo no la chi le, a pua wa khua thua ya. Song pa ngok kong pa ngok kong le. Lo phian le khua nga pa, te ya khua la chi le. Lo lo no khua na thua. Lo phian le khua phi khua na thua. Tong ka le. Ka lo phian le khua sai wa khua ya. Nong ta khua le khua na khua ba cha ka mi ka phi ni ta khua ka thua ta khua le. Tong le sheng pare we ong khaya ka nong hang to theli wa thua fo ma le thua sa le ha. Pa wa te ne ka nong wa re wa ong no la te sila ho. Sheng ka ta chu ka le ke se ya. He ka fo li wa mo le ni li wa ang so de ka ro bia ka sia bia. Ta mo le ba ba so ya te su kwa ta pa li. Ka o wo na thua ta te su kwa le. Ani ka i le. Pu sheng ha pa cha mi le pu ka ya. Re yo khua. Ta pa ngo re ke ka da the khaya. Ka ru ka ong tong ka re. Ma tu pi la ha ta pa ngo bu ke ki. Ma tu pi re tong ka re re yo la ha ta ta ru ta sari. Ta ta re cha. Ka re se nge ke. Ta ta re re. Ta ta kwa. Ta ho ha ki ku. Mo ke. Ka nong ka po na. Pa che re la wo cho ya. Ke ri ta ro re. Mo mo. Ka nong na la ba pi la re. Te sa lo ke wo na cho ya. Sa sa wo re ke lo su re. Te pa to re a. Te si pi re a. Pa ni lo khu ga ye. A chi ku the wo lo. La sa chi ni ke re chi to re chi wo ya pa che re lo la chi re. Mo ni ma. Te so sa re ma pa ga wo cho a. Te ka ka re cho de ku ho re. Mo mo. Te ka se ka. Ta ko ro ta ta ro ke le mo ho re. Si han sa sa kong pue sa ye. Ba wo la mo na ta ro chi re. Sa sa kong ne pue jo che ta lu mo re ti u sia la na ka ta ngo chi re. Sa sa kong ke su ko wo sa ta lu. Si ne me ma sa chu lu ga ye ka to ho pi ka pue ba. Ka lu mo re pa to ta ro ti long ka ka lo ti nga hong ba. Ni na ong ya. Ke ta ting de, mo mo. Ka le shwe le ro. Yu chi ba nge chi wo ma ong le li wo to ye. 1973 kong le kong, ma chi chi mun chi yu ga khai. Ma la he pa to pa te to ye re re man tu. Pa to a to ke ga khai. I ke la ha ke to ke no ga. Bo ai to wo to ya. Ka kha de. Mo mo. Pe phong wa hu wo re bu ni wo ga kha re. Pa cha pa ting wo he kha. Khong no kong hu wo te re pa ka the ya ke ga kha re. Pa cha ku no re ka the chi re ka to ya. Pa be ani mo mo. Sheng ke la wo le yi. Wa tu ko la ju ku bo la re. Phong hu wa wo ka la he kha na. La de no to ha re no pa cha re to chi re. Ka le ka ka to ba. Ka se le mo he kha ani. Sheng pu ka ke to ya pu ka be se. Ne ne la hare. 82 kong de me sheng ke ku. Ani mo lu pa li ke pu wo to ya. Tu ka u nong ro re yo kwa ong te si wo re nong ha. Ka mo a ju wo hang re ra song re ong ha. Ka mo a ju wo shu ku le hang re re kwa li ne. Ke bu le ani. Pa che re la wo ha la mo ti a long pua ke ta ya pa che ne. Tu re che du ke nong no song tre kong ki kong ha. Kong ni kong to a to we, a pa ya ma, song i kong tong kong, a kong song tong ni kong le, pa mo mi so ni ni he, song ta kwa he ti ka le to a to. Te ke mi he ya ma, pa mi mo ne song sa we la he te. Ta ni kya pa che ra to ke to ya, pa che ra lo ku no, pa che ne ma si ke to ya, pa che se ke hu sa. Te ka mo ha tong ka te, be we sheng ka ke no ka te, mo mo ma. Sa la ko ha, be we sheng ka ke ka te, 82 te 83 kya tong ka te, ka khe te. Ta ho ka a pe ya, he na kye ka kha te, sa la ko kong pa li kong no ka te, a ra la te တောင်ပိုင်း le မြောက်ပိုင်း a we le no ko pa te ka to ya. Pa we ra wa lo wa pa fu, ta pa li di ka ra pa che ra ma te ni no che ra, wa la he be we sheng we ke, so sa le ma ke, mi ngo phe a fu to. Song swa ne pi ra ba lo no a to the li wa, chi te du ta ching no, te pa ong chi wa, i mun ka mo pa te ka kha sa mo, ke to di. Ta ho ne sheng ko wo to, te be we sheng ka ke ku te ni ngo ya. Te ka tu pa ke ong mo, te ka tu chi wa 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 mo ma twa, te ka tu he ka ta sa ku te. Ta le he a ha wo i mun di pa ka ke we chi te ka to ya. Te ho te pu pa che ne ani tu hu a pua ya. Ma le te ka tu Rakhine pa ong ke to Yangon sa ri to. 93 ke we ka ta sa, kong tong kong he ta ya. Yangon la pu ka ta ra မြန်မာနိုင်ငံ နှစ်ခြင်းအသင်းချုပ် MBC ka khe စာပုံနှိပ်ထုတ်ဝေဌာန ka khe sa ta kwa lo a ka pu a te ka study ka to pe ya MDiv kha, 1994 kong te kong sa ri kya kha. Ma chi mi di ka ke ku khe ka kha be sheng ka ke la kha ne ani i mun la ni no ka, 92 kong ka khe te ka tu ha Rakhine ma pa ong ke to ka mo na lo bu lo ku te. Yu ka hu we sa ka sang wo. A la ma ka kong ha ra bo li la sang ya, 30 kong po kong le la ba. Sang se ma ka ni yu hu we la na we sang te so ka sa fu, tu ho te 30 kong po ka ting kong. 92 te ka khe, tu si nong khing khing ka le, pa che na sa me khe ya, nong la yu yu ra wo la ke ong ke kha ta nong ta po, ke pe ki so ke sa fu, so sa le ma ta nong to pa che nong pua. Ta po ti te lu pa li, pa che nong pua ya a tu ka ha pa che mi te, ta po lu pa li a to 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 Malaysia ho ra te a shu, a le yu wo ho te ka tu kong ni no ke lu tong no wo, ta ho ke ma ta ra shu wo ta ta ra ke ma ta ra, pa che nong ta bo lu pa li hu to pua. Ke kha a tu ka lo lo se i mun kong la, te tu ke ong no ong di bo. Ka le a lo di ka la te pu pu ni pye sa la, te ka le 1994 te 97 kya kha Yangon MIT kya kha ka ta sa ku le, kha le la ma phya la kha. Bible taw lah ka tua 99, 1999 kung rung nah ci pi khale, ya di a ka, ya secretary lah ci vi lah ka tua maw pui he ya. Yo khua ka ce aw, yo khua kung 2000 kung, 2000 kung ni he ting ca le, hekho CACC he ca khale, na maw ali pe lah sa le, lah khi sa te, be nu baw maw nu he baw maw. Ce CACC lah phe 2000 ca khale, 2003 ca le ce kha, ya kho CACC yo ka kha ka he baw, ce ca khale 2000 kung le, 2000 kung le, kung thung ca le, kung thung ca khale, 1997 kung ye kung MIT ka ce le kha final year ca le le lu tu ma ra yu taw yu phe se thai e ha, ami ha, nge lah ku ချင်းပြည်နယ် nge lah ku aw maw le the tu ce thung naw lah le, na ne caw ra ma tu ra ne ma va lah le kha ra. Amaw le maw NGO paw sa lah ta khe phu phu ta khe na ha khe ngaw ra, ra lah ka lah maw, ami pi ye mi aw naw lah naw va naw lah, ci de, ci ya de, ci vaw kha 1997 kung le ce na ha khe, ce ce na ha khe baw kha, pu hi ya 2003 vai ti le lo. Kha, ni naw ya pa ra lah kha ra vai ra taw nu, ane se ce naw, ka taw phu phu ya te ta ce naw, khaw sung mu te ta ce naw, ha kaw te tu vai, khe tu vai khe ne, ne na na maw ce tei ngaw. Ce ya ce kha 2003 kung khe ne, maw pa la kha pu te ta ce la pu ka te. Khe ka le 2000 kung pa ngaw le, kung 6 ce kha, ka thua ya. Hekho ce kha, ci ya di de re tha lah ce re 2006 ce kha, 2009 ce kha, 2009 tha ce khaw le Malaysia Youth Christian Fellowship ne pastor lah be lah te naw ngaw ci te, nge ce tu ni 2009 te 2000 kung haw le ni ca kha ya ci Malaysia ce kha pastor lah ka tua. Taw ta ne baw ka ci ya, khe ka ka tu kho le ka baw aw tu ni, ya kung khua ci saw saw ka he aw maw ka le, hekho ce kha Youth Christian Fellowship aw ra tu ce pastor lah be na aw khe ngaw ci te, ya pi ne naw ra, atu 2016 April te May, June cia ka ba aw le sa kha, lah te America lah te Maryland aw baw he IGBC Khristaw bu ne ci saw pastor lah be na te naw ngaw ci, ngaw ci te request aw maw lah khe, IGBC naw taw te lah te bu ce thung naw thua ra, taw saw paw sa ta ro kaw ra, ci lah na yo naw raw cia te lo. Ka maw pua ta kaw naw ra, tu kha du naw ra, ce hu vai naw, kha ta te lah ku ka taw khe lah aw. Vai ne naw aka paw ra khe ha ha lo. Rezua khua apua baw thua ra, pua va lu, ani pa se maw ti lu pali pua ha, lu pali pua va lu ku ka ye, amaw lu ni naw, lu ni naw thua ra. Amaw nu he nge te naw pua ne, i lu ngaw lah te, pa ca lu phaw lah te, baw du lah te, in phi lah te, te anaw va ma va ha thua, tu ce te amaw Rezua khua ta pali hu ra aw baw, ta pali hu ra ce kho, Japan raw sung ce tu ye, sa lah lah kha naw ma ting tan ce yo ci te, yo ka naw ha. Sa lah kha raw vai ne, se i yo kha pua ru vai ce tu ye, pa ce kho vai kha, khe ka kha te ta ya Rezua khua kha 1946 pe pa aw ce. Khe ka kha te Tadu lah Rezua khua kha ti haw pa te, aw ya taw taw apu pu sa lah se lah kha, Tadu lah ha vai te ba ha mi vai. Khe ka le Tadu khua ci saw maw vai Tadu khua ka kha, alu ta vaw U Phung Kaw taw Rezua lah se i vai ce, apa taw ta pali ha aw ku pa te, ne pa ta lah raw ki ne caw pa te. Alu ta vaw U Phung Kaw taw Rezua khua se i ce naw ka le, pa ca vai ni ra, taw ka ra taw kha le lah Tadu lah caw he vai i, apa kha ami ka mi va, apa paw taw da kha ra. Khe ta ne, ani na ha vaw sua paw, pa ce ne lah caw ra, ne da maw ci thaw le khung pa hu vai he ya, te ka le alu ta vaw ka le ce ma pa la, ami ma pa la, Khristian lah ka tua he. Te tu Rezua khua U Phung apaw he pa la kha, Tadu khua le i taw naw sari kha Khristian lah ka tua he. Khe ka le ca pi naw hekho ra zali ne ca pi he vai i se taw, Tadu khua le Tadu kho bi ra pi he, ce kho ca ra te thu ho Khristian lah taw naw baw ba ngaw ho ci te, ba lo naw aw ce tu ni ami kha Cubung lah, Cubung lah kha, Cubung lah kho bi vaw ka lah hu ba ya, ai vaw ta lo ce ya. Kho si ya ra te ne Khristian lah mi ru saw pa maw Cubung lah khe 1947, kung 6 lah ti vai maw ka ci, khu khe ka khe Cubung khua vai thua he, Cubung khua lah pu aw he ya. စုဘုခွါဃာ် ကပီၤဟု နတီၢ်ထဲဝီထိၣ်ကဲသိးန့ၣ် ရၤပံ councillor ကံဒဲးအံၤ councillor န့ၣ်ဂၤခဲမ့ၢ်တူၢ်ပံန့ၣ် အပူၤအဝဲဂၤဃာ်န့ၣ် မ့ၢ်ဆါန့ၣ် ရၤပံလၢပလၢၢ်ကီၢ်ခဲပတၢ် တၢ်ကီၢ်ခဲအတၢ်လၢာ်ရီန့ၣ် တုၤစံးလၢ်ဃာ်န့ၣ် privacy အကဲပ့ၤကံ ကဲယၤ ခိၣ်ဘံဟဲန့ၣ်ပဟံးဝဲယၤ တုၤစ့ၢ်ကီးဂၤ privacy လၢပူၤပတၢ် န့ၣ် စဲးပ privacy လၢဆီမီၤကီၢ်ခဲကီၢ်လၢကဲအတၢ်ကုၢ်ဃာ်န့ၣ် ခုလဲၤလၢခံဝီဂၤဃာ်န့ၣ် အလီၤဖျဲၣ်လံ ခရံာ်သီပူၤဟဲန့ၣ် ဘဲဝဲဆ့နကဲဂီၤကဲမံၤ ပၢ်တီလၢ်မံၤနကဲဝဲဂီၤ စံးခရံာ်ဝဲညါဟဲယၤ အုၣ်ခ့ဂၤဃာ်န့ၣ် ဆီမီၤကီၢ်ထီၣ်ကီၢ်ဃာ်န့ၣ် အန့ၣ် ဟဲခိၣ်ဘဲဝဲဆ့ခါ အကဲ ဟဲခိၣ်ဘဲဝဲဆ့ကဲလၢသုးမီၤဃဲ ယဟောဟူး ကဲ လီုဖဲလဲၣ်ခွါကဲ ဆီမိၢ်ဂီၤကိ ပှၤဂီၤကိ ကဲ တယုံအံၤခါဟဲယၤ လီုဖဲလဲၣ်ခွါ ပ့ ဆီမိၢ်လံၤကိ ပလံၤရၢကဲ ပ့ စ့ဖဲလၢလါရၢကဲအံၤ ထိနံၣ်ကိ ပလံၤရၢကဲခါ ပဆဲးရၢအလၢ ခဲကုၢ်န့ၣ် ရယွၤလၢဟဲ ထိနံၣ်ကိ ပှၤဂီၤကိ ခဲ ရယွၤလၢနွံဝဲယၤ လီုဖဲလဲၣ်ခွါ ဘဘူၣ်အ့ၣ်ရံအစံလၢအက ထိနံၣ်ကိ ပလံၤကိ ခဲ အဲယူၤထူကံနီၤဝဲ ပျဲတဲ ရဲၣ်လၢစံ ဘဘူၣ်အ့ၣ်ရံအမံၤလၢ ရဲၣ်ငီၢ်စံ ဆိဖဲဆဲးသးခဲဟုၣ်ဝဲ ခဲဟုၣ်ဝဲဝဲခါ အသးဝဲရၢမုၢ်ဟုၣ်ဝဲခါ ယဘူၣ်တဟါခဲယၤ တံၤလံတံၤလၢအဲ ယူၤယၤ အနံၤမ့ၢ်လၢခါ ဆွဲလွဲဆွဲလွဲယၤ ထိနံၣ်ကိလၢပှၤဂီၤခါ ဖဲကိဟီၣ်ဟဲရူလာ်န့ၣ် ခဲဂၤဆွဲလွဲခီမီတဂၤသံဆး တဲ ခရဟိၣ်န့ၣ် ပျဲတဲသးခဲခါ နီၢ်ဘှဲစှၤ တဲအမိၢ်လီၤ န့ၣ်ထီၣ်ယမး ကိဆီတကွၢ်သံဝဲဒၣ်လီၤ အမံၤတီဟဲမနုၤန့ၣ် လီၤတီနီၢ်ပၢၢ်တီပစီၤ ဘၣ်ဒ့တီပစီၤ စံးကဲစံးယၤ ဘၣ်ဒ့ကဲတီဝဲ ဂ့ၤဂၤဒဲး စံးဆီမိၢ်ရူမိၢ်ယဲ မိၢ်ဟး တွံၢ်တူၢ်ဟံးဝီထီၣ်ယၤ ကဒါကနီၢ်ဂၤန့ၣ် ဆီဖိစခ့လီၤ ခိၣ်ဟံးဒံးကဲယၤ အန့ၣ် ထိနံၣ်ကိလၢပှၤဂီၤမ့ၢ်ဆီနံၤခဲ ဝံၤပိာ်နၢ်ကူဝဲ အသုထါဒီး တဲမိၢ်ဟၢ မ့ၢ်ပဆဲးရၢလီၤနီၢ်ကဲယဲ တဲ အမိၢ်ပတဲ ဘုရား အဟူးခူၣ်အီၤန့ၣ် အခီလၢမိၢ်လၢပတဲ ဆူၣ်ထၢဝီထွါ ဖီလံၤန့ၣ် ဒ်နီၢ်ဖဲနီၢ်န့ၣ် သစ္စာရှိရှိန့ၣ် အဟူးအီၤ အနဟးဝီထွါ တဲကနီၢ်ဟၢ ကပီၤန့ၣ် ပဆဲးရၢလီၤနီၢ်ကဲ ကပီၤလဲၣ်မီၢ်ဟဲဟ့ၣ်ကနီၢ်ဟၢ ယကနီၢ်လၢ်န့ၣ် ထိၣ်ဖှါ အယွၤကဖှါ လီၤထၢဝီထွါယၤ လီၤလၢ်ရ့ဝီတနၢ်ပာ်ဝီထွါ လီၤဆၢထၢဝီ လီၤအရူဝီထွါယၤ အပၢ်န့ၣ်ဖီၣ်ဃုာ်ယၤနံၤန့ၣ် လီၤလၢ်ရ့ဘီ ကပီၤဟၢပၢ်တီရၢလီၤနီၢ်ဟၢယမး ကပီၤလဲၣ် မိၢ်ဃးတဂၤကလီၤခူၣ်နီၢ်လၢမ့ၢ်ကီး ကနီၢ်န့ၣ် ထီၣ်ရဲၣ် မိၢ်မ့ၢ်တံၤယဲမ့ၢ်ဝဲသ့လၢကံ အံၤဝဲလဲၣ် ဝဲပဲန့ၣ် ဆီဆါလၢဝဲတရ့ၣ် ပစံးဝံသ့လၢဝဲကိးတရ့ၣ်ဘျၢခါ ကနီၢ်န့ၣ်ထီၣ်ရဲၣ် အဘီမိၢ် ဘီနီၢ်လံၤဒဲး အပၢ်ယဲမး အမိၢ်တဲနံၤနီၢ်ကဲဒဲး ရၢအလီၢ်ဘီ လဲၤထွါတဲအမိၢ် ကိဆီတကွၢ်ဒဲး လဲၤဖံးဝီဂၤန့ၣ် ထဲတီစံးဝဲမိၢ်ကိးနုာ်နီၢ်ဒံး ကပီၤ အမိၢ်ဝဲလဲၤဆီၣ်ဘီထွါယၤ သီဝဲတပုၢ်ဆါမီၢ်ပ့ဘၣ် သီဝဲတပုၢ်ဆါမီၢ်ပ့ဘၣ် သီဝဲမ့ၢ်ထံၣ်အဒံးအဂီၢ်စုဒဲးန့ၣ် ခါလၢကိးခ့ဆါမီၢ်ပ့ဘၣ်ယၤ ဆီၣ်ဆါဘုရား တဲမိၢ်အဟံးယဲၢ်ခါန့ၣ် ပျဲထွါယၤ အဟံးယဲၢ် ဒ်သ့ၣ်ဟူဘီ လီၤထံန့ၣ်ဘီအံၤ ရ့သ့ခဲဘီ အတိၢ်ဒဲး အကပီၤဒၣ်ဟးနီၢ် ဒ်အံၤကထွါစံးဘီဂဲၤနုာ်ယၤ လီၤဆဲဒ်အံၤ ဘီယဲမးသီဝဲဟးလၢ် ဒ်အမိၢ် ဆူဟံးနီၢ် ထွဲယဲမး ပရ့ရ့ထွဲလံဒ်အံၤ ပရ့ရ့နံၤဝဲပ့ၤနီၣ်ဘၣ် နီၢ်ဘီနီၢ်ယဲၢ်နီၢ်တပူၤမးထွဲလံဒ်အမိၢ်အကဲခါန့ၣ် တကဲ တကဲသိးယဲအဟံးယဲၢ် တူၢ်န့ၣ်ပံၤကဲတိၢ်ဆူၣ်ယၤ လူၤဆူၣ်မုၢ်လၢ်ဝီ ပဝီထွဲနီၢ်ဝီ ပတဲကဲမုၢ်ယၤအတီၢ်ဝီဂၤ ကဲလီၤအီၣ်ဝီသးကဆးမီၢ် ခါလၢယဲခါန့ၣ် ပယဲၢ်စံးထီၣ်န့ၣ် ထံရံၣ်နီၢ်လၢ်ဝီန့ၣ် အုၣ်လၢ်ဝီ သးကဆးမီၢ်ကယၤ ပဝီတဟးနီၢ်ဂၤ ဒ်ဘီဆီလဲၣ်ပံၤန့ၣ် ခါလၢဒီး ကဲခ့ရ့ဝဲဟဲ ကဲပှၤဂီၤရ့ဝဲဟဲယၤ လၢခီမီၢ်အမိၢ်အယီၤလံန့ၣ် လူၤဝဲဖှူဟဲ နီၢ်ပှၤဟဲ က့ၤဒ်လူၤဖှူန့ၣ် ပရ့ခဲကွၢ်ဝဲထွဲယၤ ဒ်ဒီး ရ့ထံဝဲထွဲယဲမး တ့အံၤနခူၣ်နီၢ်န့ၣ် အဝဲဒၣ်ဟးဘီ အမိၢ်ကမၢ အတူၢ်ကဲယဲမး လူၤဆူၣ်မုၢ်လၢ်အမိၢ် ပှၤတီရၢလီၤလီၤ ဖုရီန့ၣ်လီၤဝီထွဲလံန့ၣ် ဝီဆီရ့ထဲမိၢ်န့ၣ် လီၤဝီအံၤဝဲထွဲက့ၤဝီကဲခါ ကဲမံၤခါ ကဲမိၢ်ယဲမး လူၤနဖှူယီၤကဲ ကဲမး ဆီကဆိးလူၤကဖှူအါကဟုၣ်ဘှါ ကဲဒ်တရီမိၢ်န့ၣ် ဖဲကဲလံလၢကဲမး လူၤဖှူန့ၣ် ဝဲကွၢ်ဝဲနီၢ်ဂၤ လူၤသ့ခဲဝဲ ကဟံးနီၢ်ယဲၢ်ခါယဲမး နီၢ်ပှၤန့ၣ်ပတဲ တၢ်ပယီၤ ဒ်ကပီၤယဲမး ယဘံၣ်ရၣ်လီၤခူၣ်ကယဲ Ci de i, a fe bo, bo lu ke tua, ci bo ka. A ti no la, a tu ni cia so tua no de, a mo be lo bo la bo, lu si la bo, no bo, ta ke ka ka no bo la bo. Ba u se ke bo, ta se ka hu tu ba de, a ka no no ma ka ri so de, cia de lo la, ci de so sa bu ho de, long ting a bi, o ba, long ting a bi, o ya ba u se ke, pe ke la bo, Pachia de lo la, ba u se ke li de ma ci bu te li bo, o ya. To se li ma, ta se ka hu tu ba ho de. Bo ha ne re wo lo ha wo tu, bo ha ne tie ke te wo pa to lu pong wo ha. Ta pli a te wo mo ti tu ha ya to le wo a ni ha to ke tu i pa to re lo. Tong to na du tie ji wo ha ka tin long a feeling a pi o. To ke tu ka nong ne sen ba u sen ba ke ha ba ji ma. Ta ho ko la. Ta ho ko re. Tong to ne sre ji wa ji wa ka long ko ga ha me ja. Tong to ni ta ho li wa re lo nu he ne ba se ke ma ji wa. Ta ho ko li ka ke mo ji to re. Bo re ka ke. To se le ma. Ta ho lo ma ji mi pa le ka o wa ke to ye. He sa la ba se ha. Ta ho o li wo, ne thua ci le, he zong ye ha le, ke hui zong thua la ci le, ka la ka, ba u se ka la ka, ke la ko pa ta ko, to se le ma ka no, thong ke to ko song to le ko ni ko ha, mo ken sa le, u ya ci ba, he ti ta ba, he ti ta ba ya, no ko ba ha ko ke ba sa, de tu ko la se le ke, ne ti to ba de to ya. Te, ke la ye hu ngo khu ka ci bu. Ka no nu ma, ke ma ne ngo ye ma, ka da le ngo, le ci o. To he le ma na, nu ma la ha la pu ne ke ko la wo ne ni ci. Ka che re ne lo la wo ka pe ki ke to ye, se ne ke wo to ka ru. Ma ne ngo wo le ye. Te re ne, ka ru ko wo chwa, wo ke te li la je. A mo mo, ha mo ha to me hong ke ha wo me. Anu, ko se hi we ci li wo ma, anu ko wo mo le. Ke mo ka sia to di. Ke do, ke mo se ke la wo. Ke mo se le do. Ke mo se ke li la ko se to ci ke to, wa to ke to. Anu, a ci le yi wo ci wo ma ka ni wo mo le. Ka no, ke ma, ko, mo mo, no, tin ti mo le ka sia to. Ka no no ma, ka to le ka tong le, ka sia ma ni wo mo le. Ka sia se di. Te do, ka no no ba tu ba ma, wa ci wo he ni ma, nu to ni cia ka ni ku ko ya. Ka no so sa wo no le. Ka cia no ma, a re lo la, ka tin long ka la mo le sa, e ku ci le ka to ke to ye. Ba u se ke la ka tu ku no wo to. Lo le ku no o ku. Pachia le lo la ci le, ba u se ke ke ta si ko ku ho le. Te ne, ke ta ho po le ko ka ba u se ke ke le, ta ho tu si ke ke bia, ta ho he ko wo ro, ka long ting ka pa li ko wo to ta ke ro. Ta si ka hu tu wo ka. Po wa, to to ne, ka che re lo no ka, sri sri a du ti wa, ka ta ka to. Tu ku le mi pai la sa ti wa, ha ko ju ni sa la ha. Ta ke, pin ya ta mo ti ni pa to la pa te ta wa he. E mi ko ra ke to mo le, mi mi phi ke to mo pa to le lo no ka le. Mi o no no, wa no pa te, o fo no ka to ya. E mi a le pe la sa. Lu tong ma tu ka la ka pre me ra mu la ti wa to ya. Ke tu i. Ke mi ra ha ye ma, pa to re lo ha ye ma, ho to re ye hu, ni na hu wa ci le ka to ya. Te ka tu ma ya ya, ke re no wa ti no, ka hu no wa to, te ka re na. Ka ti no a pli ko ya, che re ha ye ma, ni no. Mo ju ko ma, ko he wo che no le he li de. A sin ta, te ni no che le, ko ပညာရေး ma che la ye. He ka hu ngo ci bo ka long ku nga ong ya te na. Te ka du ke te ni ka ci area ni ma. Ni ke na wa sa pi sa yu le na he ngo he, na lo ngo a ci ya. Sa pi sa yu le lo ci bo le, te ka du. He ke ci bo lo. Te ka du bo wa ci bo lo. Sa pi sa yu mo lo bo le lu wa. Ke to yi. He ni la ke lo. Ni ko bo so ye ma ko ong ke ma. Ci le. Ka ke ya ba ka to ya ba ni lo. Pa che re na lo ru ba ngo ke re se. A tu yo re la ka ya na ru ye na. To la na ke ru ngo re na ci le pa te ci ya to se le ma. Na la na ba du yo ka ci ya. So ta kwa ku di ka ri ka la ku re. Ke ko la ke ba sen ke na la pa le ka ti ya. Ru ri wo do. Tu ho re. Pa che re lo ka ma. A sin ta ha wo. To no me no ha wo. Tong to cho bo si ci wa ka tin long ka pte e ong me. Ba u shen ka ken no ka de pte ke be. Tu ke tu ye kle ha bo. Ba u shen ke ku no la ba le ka yo bu ru no bo le ka long tin ka e ong no bo chwa ya ku ru wo. ပစံးအပလီကစံးဝီၤဒီး ပီၢ်ဖးကဝဲတွဲဝီၤလဲၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဝဲစ့ၢ်ဘီကဲကကုၢ်ရဲၣ်ဒီး ကုၢ်ကုၢ်ဟးဝီၤကလာ်ကထံၣ်နီၣ်ဖဲ ပစံးရ့လိာ်နံၣ်နီၣ်ဝီၤလၢ်န့ၣ် ထွဲလံန့ၣ် ပစံးရ့ဂၤကုၢ်ကုၢ်ဝဲန့ၣ်မ့ၢ် အဆံတၢ်ဟးလၢ်န့ၣ် ကဲလီၤခူမီၤစံးဝီၤကလၢာ် တမံၤဖုဟးလၢ်တွဲမံၤန့ၣ် လဲၤပ့ၢ်လၢ်အဝဲလဲၤနီၣ်ဝီၤ ဂီၢ်န့ၣ်လဲၤရ့အဆီကတိၤယၤ ခဲအဆၢကနီၣ်ဝီၤပလၢာ် တီတီန့ၣ်မး ဒုးထူနူကနီၣ်လၢမၤတၢ်ဂီၢ် မ့ၢ်န့ၣ် ပဝဲဟဲဒိၣ် ပနုာ်ဟဲဝီၤဘီန့ၣ် ဝဲလီၤဘှံး မံၤလၢအဆ့ရၣ်အဆ့န့ၣ် ဖၢၣ်နီၣ်ဝီၤဒီး ကရ့ၣ်ကံလါယဲ အဟူးဖီဘ့ၣ်မၤစံးဝီၤထံလီၤဖး ကတွၤနီၣ်ဖဲပလီၢ် GPA ဥပဒေ ဟဲလီၤမီၢ်လၢာ်ဒီး အကီၢ်ဆိတၢ်လီၤတံၢ်ဝီၤဒီး ပ့ၤဆ့ပျၢလၢ်ဝဲစကွံာ် ထီၣ်ဆဲးလၢယမး အတုၤဆ့ထီၣ် ရၣ်ဆံးနံၤယါန့ၣ် ဆိတရူးကီၢ်ပီၣ်မီၣ်လၢအစ့ၢ် စ့ၢ်န့ၣ် ဘီအကံ ထီၣ်ဆဲးလၢမဟီၣ်န့ၣ် ဟဲလီၤပူၤကဲထီၣ်န့ၣ် တွဲယွဲစ့ၢ်ရၣ်က ဆိဘီၣ်စတရူးပစံးမံၤန့ၣ် state တၢ်တရူးက ကီၢ်ကသီနီၣ်ဂၤထီၣ်စၢ် ကီၢ်ကဒူနီၣ်ဂၤထီၣ်စၢ် အ့ၣ်ဂၤန့ၣ် အကွၢ်ရၣ်လၢ်ဘျၢ မံၤဘီထီၣ်စၢ် အ့ၣ်ဂၤန့ၣ် ကကံၤဒ့ဒီး မီၢ်စမီၢ် private အံၤ private mission လၢ်န့ၣ် private န့ၣ် လွတ်လွတ်လပ်လပ်အံၤ ဖီၣ်ဟူးန့ၣ် ခီလဲၣ်လၢ အနံၤနီၢ်လၢ် ပၢ်တီအံၤ အီၣ်ဆၢလံနီၢ်လၢ် စံးထီၣ်ဘီၣ် ကဲနီၢ်ခီရနါ ဖဲဆူၣ်မုၢ်လၢ်ယီၤ ကဲအံၤရ့အပၢ်န့ၣ်လီၤနီၢ်လၢ်ယီၤ ထီၣ်ဆူၣ်လၢ်န့ၣ် ကလၢယီၤကရဲၣ် သ့ဝဲပှၤဟူးလၢ် သးဝဲကယဲၢ်မး ဖီၣ်ဟူးန့ၣ် ခီလဲၣ်အနံၤလၢ် ခီရၣ်လၢ် ခဲပူၤလၢ် စံးထီၣ်ဘီၣ် ခရံာ်သီၣ်မူၤဂၤငဲၤလၢ်ဒီး အမိၢ်ယူရၤဒီး အတိၢ်ရပၢ်တီဖဲဘ့လၢ်အီၤက ခရံာ်သီၣ်မူၤဂၤ လီၤလဲၣ်အံၤ အတူၢ်လၢ်ဒ်အံၤ လွတ်လွတ်လပ်လပ်န့ၣ် ပတဲခရံာ်သီၣ်မူၤတကုာ်သး ခီသီပလ့ၣ်ဒ်အံၤ ဒီးပစံးထံၣ်ဝဲန့ၣ် သးကနီၣ်ဝဲထီၣ်န့ၣ်မး ဟ့ၣ်လၢ်ဒီး ကထံၣ်နီၣ်ကအလီၢ်ဖးဝဲ လၢမီၢ်ကဘၣ်တွၤနီၣ်န့ၣ်ဒီး အဂ့ၢ်စ့ၢ်ရၣ်အီၣ်ဝဲမွၤမီၢ်ဖဲ ဘၣ်န့ၣ်ဘၣ်အီၣ်ဝဲစံးဝီၤမး ကဘၣ်တွၤခူၣ် ဘၣ်ဆၣ်လၢမး Malaysia န့ၣ် သ့ဝဲ မီၢ်သ့ၣ်လီၤဖီထီၣ်ယၤ India ရၣ်န့ၣ် သ့ဝဲ တီနူအဟါလၢဝဲန့ၣ် မ့ၢ်ပဆၢဘ့ၣ်ဝဲစံးဝီၤခါ ခီလၢန့ၣ်တွၤနီၣ်န့ၣ်ဒီးအံၤ တိတိန့ၣ် ပဆၢအ့ၣ်လၢ်ဝဲန့ၣ်မး အဆီဖီၣ်ဝဲဒီးဝဲန့ၣ် စံးဝဲလီၤဂီၤဆီနီၣ်ဘၣ်အီၤ ထီၣ်ဆဲးလၢမဟါလၢတငဲၢ်ကဲထီၣ်န့ၣ် ယီၤအနီၢ်ခွါကတီၢ်န့ၣ်ဒီး ယူၤရၤလၢ်အံၤ အဝဲအဝီၤလဲၣ်န့ၣ် ဟါလၢနဘၣ်အီၣ်ဝီၤတီနူန့ၣ် ကျိၣ်ကျိၣ်စဲစဲအံၤ န့ၣ် လီၤပီကလ့ၤန့ၣ် ပဆၢန့ၣ်မ့ၢ်ဘၣ်ကူအီၤ န့ၣ် မီၢ်ခရံာ်သီၣ်မူၤတဂ့ၤန့ၣ် တဂ့ၤလၢ် န့ၣ် ဘၣ်နဘၣ်အီၣ်ဝီၤကဒုယၤ တက့ၢ် ပဆၢထံၣ်ကုကဟုးစ့ၢ်ကလီၤမုၢ်လၢ်လၢတွၤ အတီၢ်ဘၣ်ဒီးလၢ အနံၤနီၢ်ရၣ်ဝဲန့ၣ် ခီဖျိဝဲပလၢအီၣ်ဝဲအဂီၢ်စံးတိၢ်န့ၣ် တီတီထံဖးနီၣ်ဘၣ်အီၤ အဝဲပဆၢနုာ်လံန့ၣ် ယီၤ ဖျါဃီ အဟုးနီၢ်ရၣ်ကဲထီၣ်ဝဲက့ၤန့ၣ် ပလ့ပနီၢ်လၢမၤသုဝဲက့ၤန့ၣ် နီၢ်ပှၢ်မးလီၤရ့ထဲနီၣ်အီၤ အတီၢ်ဝီၤပတဲဘၣ်အီၤမီၢ်ဃီပထီၣ်ဝဲ ဟါလၢပလံၤအဃိ ပဆၢကုနဝဲဒူလံအဂီၢ် ပဆၢကုနဝဲတဂ့ၤဘၣ် ဖီၣ်ဟူးထဲထဲဝဲဖံဖံပထီၣ်အဃိန့ၣ် ပူၤဆူၣ်နီၢ်လၢယမ့ၢ်ခွဲးလၢပူၤဆူၣ်လံဝဲမ့ၢ်ဂ့ၤဒီး ပနဝဲပူၤဆူၣ်ဝဲအီၤ မ့ၢ်စီၤရၢလီၤနီၢ်တဂ့ၤမး တီၢ်ဝဲ မ့ၢ်နီၢ်ထဲနီၣ်ကလီၤဖီၣ်ကဲသိးယ့ၣ် အ့ၣ်ဂၤရၣ်နထီၣ်န့ၣ် ပဆၢကလၢ်ပတဲနသ့အဝီၤကမုာ်ယၤတဲဒီး ကဲလၢကဲတွၤနီၣ်ဒီးအလူကလံၤဘၣ် မူသီသးခဲ အလဲၣ်နီၣ်ဘၣ်တဲဒီးကမုာ် ခွဲးလၢဟနီၣ် ဖျါအံၤန့ၣ် မ့ၢ်အိၣ်ဒိၣ်ဒါဟီၣ်န့ၣ် ထွဲလၢလံၤန့ၣ် ပတဲ မိၢ်နုာ်ကဲထီၣ်အီၤစ့ၢ်ကီးယမးလၢ် နဘၣ်သးခဲဒီး ပဆၢလၢန့ၣ် ဘၣ်န့ၣ်မၤအီၣ်ဝဲ ပဆၢဒ်နၤစ့ၢ်ကီးဘၣ်ဃး ခီလၢန့ၣ် ကဲကဲမၤတွၤဘၣ်အံၤ အမိၢ်နုာ်မၤတွၤဘၣ် ပဆၢဒ်နၤစ့ၢ်ယူရၤဟီၣ်န့ၣ် မ့ၢ်နီၢ်အံၤန့ၣ် ပဟုးလၢပဆၢယဂၤတပူၤန့ၣ်စ့ၢ်ကီးဘၣ်ဃး နီၢ်ပှၢ်ဘျုးန့ၣ် အရုၢ်ဘၢကီၢ်ပထွါ ဒီးဟီၣ်န့ ၣ် တုၤကလၢာ်ထွဲလံၤန့ၣ် အတိၢ်ဟါလၢမီၢ်ထွဲဟဲယၤ ယူၤမ့ၢ်ဖုခရီၣ်အဲၣ်နံၣ်ဝဲစ့ၢ်ကီးဘၣ် ကဲလီၤရ့မုၢ်ရ့ထဲ ဘၣ်မ့ၢ်စ့ၢ် အတိၢ်ယူၤတီရၣ်ဝဲဟဲဝီၤကဲလၢာ်ဃာ် ယူၤဘၢသဲးရံလၢဟူးဝဲယၤ ကလ့က့ၢ်ကူၣ် ယဲကီၢ်ဝဲဝီၤသိးနူဟဲဟ့ၣ် ယူၤတီသီဟဲဘီၣ်န့ၣ် ယူၤဘၢဆှၢဝဲဃာ်ယၤ တဲယူၤဖီၣ်ထူစ့ၢ်ကီးမနုၤဝဲဃာ်ယၤ တဲ ယူၤမ့ၢ်ဖု မၤလၢကီၢ်ဟီၣ် မၤလၢကီၢ်ဆီမီၢ်န့ၣ် ယခံဂၤ ခရၢယူၤခူၣ်လၢဝဲ ဒၣ်ဟးနီၣ်ပတဲအီၤ တကဲသိး ယဟါလၢနအီၣ်ဝဲထုထုဒီး မ့ၢ်ရမုၢ်အမိၢ်သံ ပီၣ်နဲဟူးဂီၤယၤ ယူၤဘၢဟးဝဲဒီးဝဲထုခူၣ်ဝဲ ယူၤဘၢဟူးလံန့ၣ် ခရၢအီၣ်မၤကဝဲစ့ၢ်ကီးဃာ် ထံဖးနီၣ်ပတဲကဲဝဲဟံးကဲသိးယ့ၣ် ခါန့ၣ်သိးန့ၣ်ဒိးဟံးဝဲဆၢကီး ယူၤဘၢဟူးဘၢတပူၤဟဲန့ၣ် စ့ၢ်ကီးကဲရူၢ်နီၣ်ဘၣ်အီၤ Sunday school ဂ့ၤယ့ၣ်မး ယူၤဘၢန့ၣ်သးဟဲတပူၤန့ၣ် စ့ၢ်ကီးပထံၣ်လီၤဃာ် တကဲသိးယ့ၣ် အုမီၤနံၤလါန့ၣ် မ့ၢ်ယူၢ်တီမုၢ်ဃာ်နံၤငီၢ်ဃာ် စံးဘီၣ်ကဲထံၣ်လီၤဂာ်ဘၣ်ဝဲ တုၤထီၣ်ထီၣ်ရ့ၣ် လါထီၣ်ရ့ၣ်မး တဲတူၺ်းဘီၣ် န့ၣ်ဘ့ၣ်ဘ့ၣ် ယူၢ်မုၢ်အဟူးနံၤသနာ်အီၤလီၤ စံးဘီၣ်ဃာ် ခီလါန့ၣ် သရူးထီၣ်ကိၣ်န့ၣ် ဟူးရူၢ်ဘီၣ်န့ၣ် ထီၣ်သရူးဘီၣ်ဃာ် ကဲထံၣ်လီၤဂာ်ပတဲအီၤတကုၢ်န့ၣ် အခိၣ်အရၢ်လၢဟဲယံၤမး ဟါလၢနအိၣ်ဝီၤလံန့ၣ် ခီလါပုၢ်စီဟါလၢပတဲ အထံၣ်န့ၣ်ဝီၤပတဲအီၤ အဒၣ်လံဝီၤယဲၢ်ပနၤမံလံန့ၣ် ဒၣ်နီၢ်မ့ၢ်ဟဲ ဆဲးကဲရူၢ်ခူလံဝီၤမး ဆဲးကဲခူနီၢ်ပတဲမ့ၢ်ဟဲယၤ မ့ၢ်တုၤကဲထံၣ်န့ၣ်နီၢ်ပတဲအီၤကဲသိးယံ ၤ ဟါလၢနအိၣ်ဝီၤသိးဒူဝဲန့ၣ် ခီလါအိၣ်ဝီၤ မ့ၢ်အနံၣ်ယၤ ယူၢ်နူဘဲသိး သွဲပ့ၤကနီၤအပဲာ်လံလၢန့ၣ် ယဲ ယဲ ဖုန်း စ့ၢ်ကီးန့ၣ် ထုးပာ်ဟံးဝီၤထဲကိးန့ၣ် လီၢ်ခံလီၢ်ခံ သွဲပ့ၤကနီၤ ပဲာ်နၢ်ဆး ကုဟုဆး ဟါလၢနအိၣ်ဝီၤယဲၢ်မး နဲဟံးနီၢ်နံၤလံန့ၣ် နီၢ်ပိာ်ဟဲနံၤလံန့ၣ် ခိၣ်ရၢ်နံၤလံန့ၣ် မံၤဖုနံၤလံန့ၣ် မံၤဖု တထီၣ်ဆး ယူၢ်နူဘဲသိးန့ၣ်ထီၣ်ဆး ယဲ သွဲပ့ၤကထွဲဝီၤ ထွဲရူၢ်န့ၣ်စံးဝီၤ တုၤန့ၣ်မးဟူးဝဲလၢန့ၣ် ထဲဆးစံးခါစံးစံး ရူၢ်ယဲၢ်မး ကဘၣ်ဟံးကဲမး အတိယွဲၣ်စရၣ် ကီၢ်စီၤပီၣ်စတရိး ပဆဲးမံန့ၣ် ဟီၣ်ခိၣ်နီၢ်သုကမၢဘီၣ် နမ့ၢ်သးဟ့ၣ်ကမီၤအ့လး ဘၣ်တဲမီၤထံၣ်န့ၣ် က့န့ၣ် ပဆဲးထံၣ်ကဟုဆး ပှၤမ့ၢ်စံးလၢထီလၢဟါလၢကဲထီၣ်နီၣ်ထီၣ် electronic န့ၣ် အဖံဖံသ့ၣ် media ဆက်သွယ်ရေး ပတဲဟုနီၣ်ထီၣ်ကဲသိးန့ၣ် အဲ YouTube က့န့ၣ် ကဟူးဝီၤ ပှၤတငဲၢ်ကငဲၢ်ခူဝီၤမ့ၢ်မး ကဟါလၢထံၣ်န့ၣ်နီၣ် ဝဲရၢ်ဒီး လၢဟုဃဲယၤ အမ့ၢ်မီၤဆါမုၢ်ငဲၢ်ခူက့ၤ ဟါလၢဒီး ဟဲ ကတီၢ်ဝီၤဃာ် မ့ၢ်ရီန့ၣ် ဖီၣ်ဟူးအဝီၤ ဝဲၢ်ရ့ၣ်ဖီၣ်ဟူးအဝီၤ ဘၢတံၢ်ဘၢရ့ၣ်ရ့ၣ်ဟူးအဝီၤ ထဲဝီၤဘၢမ့ၢ်ကီၢ်ဃာ် အငဲၢ်အိၣ်ခူ အဒူၣ်အိၣ်ခူ ပတုၤက့ၤထီၣ်ယီၤပတဲမးလၢအိၣ်ခူကီၢ်ထီၣ်ယၤ အဲ ခဲက့ၤဟဲဒူၣ်လီၤ အဝဲရၢ်မီၤ ဝဲရၢ်မီၤမးကဲအီၤယၤ ဝဲရၢ်ဝီဝီၤနစံးကီးစံးဝီၤ မ့ၢ်ဒွးကဲဝဲနုာ် ဟါလၢန့ၣ်န့ၣ် အီၤ ဝဲရၢ်န့ၣ် အန့ၣ် အဲ ဟူးဝီၤဟဲ ဖီၣ်ဟူးဝီၤကဲထဲပလံယၤ ဟုကန့ၣ် ခီလၢသုသ့ၣ်ခးဝီၤအဝီၤထီၣ်ဆး prophet ပျူၤအဝီၤထီၣ်ဆး ပျူၤစီၤကီလးန့ၣ် ထီၣ်ဆး ပျူၤဆူၣ်နီၣ်ကီလးန့ၣ် သ့ၣ်တၢ်တီဝီၤ ဝဲရၢ်မီၤဖဲမ့ၢ်မံၤဝီၤမီၤကဲဝဲနုာ် ကဲပ့မီၤဖးဖးဝီၤဝီၤမီၤ ကဲဝဲနုာ်ဃာ် ဟါလၢထီၣ်န့ၣ်န့ၣ် အီၤ ဝဲ မန္တလေး အိၣ်ဝီၤ ရေခမ်း အိၣ်ဝီၤ ဟဲတတိၢ်န့ၣ် မုၢ်စီၤလၢ်ဒဲးထီၣ်ဃာ်ဝီၤ ဖီၣ်ဟူးခူအဝီၤ အပလ့ကွၢ်ဝီၤ ဗုဒ္ဓဘာသာ ပလ့ကွၢ်ဝီၤ ဟံၣ်မူးစလ့ၣ်ဟဲပလ့ကွၢ်ဝီၤ ကတီၢ်ဝီၤ စ့ လီၢ်ခံအဂၤဒဲး ပလ့ကွၢ်ဝီၤ သိးသိး ဝဲရၢ်မီၤတတိၢ်န့ၣ် ခရံာ်သီလၢ်ပတဲဟဲဝီၤဒီး ပလ့ကွၢ်ဝီၤ ပလီၢ်ဝဲစ့ဝီၤဃာ် ဟါလၢဒဲးကဲထီၣ်န့ၣ် ကဲမ့ၢ်ကိးခူအီၤကဲမး တကဲသိးအံၤ ဟါလၢဒဲး ကတိၤဝီၤဒီး နမ့ၢ်သးခဲလၢာ်မုၢ်စီၤလၢ်ဒဲး အခိၣ်အရၢ်လၢ် အဲဘ့ၣ်ယူၢ်တီမံၤဖု လၢမီၤကီၢ်လၢ်န့ၣ် ထီၣ်က့ၤသကိး ဆီထောင် ကီၢ်ထောင် ကီၢ်ဂၤန့ၣ် သးစံးဘၣ်သးယၤ အတိၢ်အကီၢ်ဆီပဂီၢ်လဲၤလၢ် အကီၢ်ဆီစံကီၢ်ပဂီၢ် ဒဲးမး ယူဘလံၤမုၢ် အတိၢ်ဝဲအဝီၤမံၤဖုန့ၣ်ထီၣ် ထီၣ်ဆၢလၢယဲၢ်မး ခဲအတိၢ်အဝီၤအနံၤခါ အမိၢ်စ့ၢ်ကီးမ့ၢ် မံၤဖုသးဝီၤအတိၢ်ဝဲဟဲ ပသးဝီၤဟဲ အနူဝဲဝဲဟဲဝီၤန့ၣ် ပူၤပူၤလၢနီၢ်ပတဲအီၤ အလဲၤပပံလၢန့ၣ် ဟူလၢထီၣ်လၢ မုၢ်စီၤရၢလီၤနီၢ် ဂၤအံၤ မုၢ်စီၤရၢလီၤနီၢ်ဂၤန့ၣ် ကသ့တီၢ်ဟဲဝီၤပတဲ နီၢ်တီၢ်ဝဲဂၤဖးကိလံဝီၤပတဲအီၤဝဲ တကဲသိးအခိၣ်အရၢ်လၢ် နီၢ်ဘံၣ်ပိာ်ဘံၣ်ယဲၢ်ပတဲမ့ၢ်ထီၣ်ဆၣ် ဂီၤဖၢယဲၢ်ပတဲမ့ၢ်ထီၣ်ဆၣ် အ့ၣ်ဂၤပဆဲးဂၤဘံၣ်နီၢ်ပသးထါသံန့ၣ် အဒၣ်ဟးခူဝီၤမ့ၢ်ရၢ အယၢၢ်ဖိစံးန့ၣ် မုၢ်လၢ်အီၤယၤ ဒီးန့ၣ်ဝဲန့ၣ် ထီၣ်ယဲၢ်မး ခိၣ်လဲၤလၢ် အနံၤန့ၣ်ဒီး အ့ၣ် မုၢ်စီၤဖဲ ဂီၤဖၢယဲၢ်ဘၣ်လီၤ မုၢ်ဆူၣ်နီၢ်ဂၤ မုၢ်စီၤလၢ်ဒဲးထီၣ်ယီၤတဲလီၤခူနီၢ် နီၢ်ဘံၣ်ပိာ်ဘံၣ်ယဲၢ်မးလၢမီၤကီၢ်လၢ်ထဲမ့ၢ်ဟဲဝီၤကၢၤန့ၣ် ဟီၣ်အူခဲကိးခဲကိးလံန့ၣ် ပဆဲးမုၢ်စီၤလီၤ ပဘၣ်ကီၢ်ဟးလၢ်ထိၣ်နီၢ်န့ၣ်ထီၣ်ကံဝဲ မုၢ်ခူနီၢ်လၢ် ဘၣ်န့ၣ်မး စံးယဲၢ်မး ဟုမီၤစံးဝီၤ လီၤရ့ထဲမိၢ်န့ၣ်ကတိၤ တဲခိၣ်လဲၤလၢ် ထီၣ်လၢ်ယဲၢ်မး တခီၣ်တဘ့ၣ်ကံန့ၣ် တဲနံၤနီၢ်ကဲန့ၣ် ဆဲးခဲလၢာ်ယဲၢ် ဟုခူနီၢ်လၢ် ပယီၤအီၤနီၢ်ကမၠဲကီၢ် ဟူလၢ်စံးန့ၣ် တဲဒီးမုၢ်စီၤလၢ်ဒဲးအံၤ အနံၤနီၢ်လၢ်န့ၣ် လၢ်ဒဲးတူၢ်ကတိၤဝီၤ လၢ်နၤမံၤနအီၣ်ဝီၤဒုးန့ၣ် အခိၣ်အရၢ်မံၤဖုကဲထီၣ်နီၢ်လၢ် ပညာရေး ထဲဟီဒီးအအိၣ်ခလၢ်ထီၣ်လၢမံၤဖုးဒီးဒုးဒုးအသဘၣ် တကဲသိးယဲၢ် သီဒူဝဲဆဲးအံၤကဲခူလံဝီၤဘၣ်ဟလၢ်န့ၣ် သီ ဖီနဲၣ်ကုဟ့ၣ်အီၤဝီၤန့ၣ် ဆဲးအံၤကဲခူဝဲ တကဲသိးယဲၢ် တူၢ်န့ၣ်မလါယဲၢ်မး ယူၢ်တီမံၤဖု ဆဲးအံၤကဲရူဝီၤ ကုကုအလီၢ်နီၢ်လၢ် ဆဲးအံၤကဲခူဝီၤ ကုကုအလီၢ်နီၢ်လၢ် ဒ့ခး လၢ်အ့ၣ် အဂီၢ်ဖၢအဘျုးန့ၣ် ထီၣ်ပှဲၤဒ်အံၤ နၤမံၤနမလၢန့ၣ် ခီလၢ်ခး ဘ့ၣ်ကံန့ၣ် ဆဲးအံၤကဲခူဝဲဟဲဝီၤ သီခါသီထုးခူဝဲဝီၤ မ့ၢ်ကီၢ်ဘီကူရူၢ်နီၢ်အံၤ ဟူးအီၣ်ဆါစံးဝီၤ ခးရူၢ်လၢ်ဘရူၢ်အီၤ ဘၣ်မ့ၢ်စံးထီၣ်လၢ်ယဲၢ် ခိၣ်လဲၤလၢ်သီၣ်ထီၣ် ယဲၢ်ဝီၤဒၣ်ဘၣ်ဒီး ဆဲးအံၤကဲရူၢ်လံဒ်အံၤ ဝဲဟီၣ်လူအကီၢ်လၢ်န့ၣ် ဟီၣ်ဟံၣ်လၢ်စ့ ယူးဘ့ၣ်ဟ့ၣ်လၢ် တနံၤတရံးလၢ်ဒဲး အတီၢ်ဝီၤပတဲအီၤကဲသိးယဲၢ် မင်းဖုသို့ဝီနီၢ်ဝီ တၢ်ခံထိၣ်ကဲၣ်သိုၣ်န့ၣ် အယူးမင်းဖုန့ၣ် ဟလၢနအိၣ်ဝီနနၢၤလၢမိၢ်လၢ်ယံၤမး မွဲပတဲာ်နဲလၢကအိၣ်ကုၢ်အိၣ်ဒံးဒီး ယူၤရၢလၢ်ခိၣ် ရၢလီၤရုၢ်နီၢ်အံၤ စယဲၢ်လၢတၢ်ဝဲရုၢ်နီၢ် န့ၣ် ထံၣ်လီၤထီၣ်ယီၢ်ပၢရုၢ်နီၢ်ဝီ ခိၣ်လဲၤလၢပတဲပာ်ဘၣ် နဲသံအီၤယံၤဒီး ယူၤရၢဟဲခိၣ်လၢ ငီၤဖဲမ့ၢ်လီၤဟဲထူၣ်ဝီယၤ သီဝဲလၢ တဲထီၣ်ယၤပုၢ်ဖီမၤစံဝီကလၢကတိၤယၤ ဟ့ၣ်ခါခိၣ်လဲၤလၢခံလၢယံၤမး ငီၤဖဲဟဲတီဝီ မင်းဖုဟးလၢ် အန့ၣ်ဝီ ပညာရေး ယံၤမးထီၣ်ဒီး ထီၣ်ပှဲၤလၢ် စံဝီကထံၣ်လီၤဝီယံၤမး တုၤဒီး ပၢၤဆီဒီးမုၢ်ဆီဟါလၢ်အံၤ ကတိၤလီၤသးန့ၣ်ဒီး ဟဲဂၤဟဲ မ့ၢ်ကမၤ စီၤပီၣ်စတရိး စတ့တၢ်တရိးကါ ပဆဲးန့ၢ်ခိၣ်တီခိၣ်နီၢ်ဒီး ပၢၤကလီၤတူာ် ကကဲမ့ၢ်ဝီမၠါ ကီၢ်ဒူရၢ်ထွါလၢ်ယံၤ အလဲၤပပံလၢ်ဒ်ငီၤဖဲ နဲလီၤငံၤညါ ပဆဲးကလၢ်ဟဲ ဆံးန့ၣ်လီၤထူပူၤန့ၣ် နတ့အီၤဘီ ပဆဲးထံၣ်ကု ကဟုဆဲးန့ၣ် တီၢ်ဝီမၤကလီၤတူာ် တီၢ်ဒီး တွၢ်နီၢ်မုၢ်နီၢ် အလ့ဖီနီၢ်ရၣ်ထွါဟီၣ်ဒီး နမံၤနီၢ်ဟလၢနီၢ်ဝီထွါယၤ မ့ၢ်ကမၤ မင်းဖုဟးလၢ် ဖီရိၤခူၣ်နီၢ်ဒီး မင်းဖုဟးလၢ် တွၢ်ခူၣ်နီၢ် ပတဲ နဟုးဖီဂီၢ်စံးဒီး ကဲစ့ၢ်ကီး ကဲန့ၣ် နအိၣ်တူာ်ယဲ ယမၤလီၤတွၢ်လၢ်က အီၤယၤ အတူၢ်ဒ်မလါယံၤမး အနံၣ်က မပံလၢ်ဒ် မုၢ်ဆီလၢ်ဒ်အံၤ ဘီဘီလံၤန့ၣ် မ့ၢ်လၢမင်းဖုဟဲဟီၣ်န့ၣ် ဟဲ မုၢ်ဆီလၢ်ဒ်မး တီၢ်သီဟဲမလါယံၤမး ဆၣ်ပျဲလၢ်တၢ်ခူၣ်ဘၣ်ဝီ ကဲထီၣ်ခူၣ်နီၢ် ဘဲဝဲဆ့ကဲရူဝီလီၤခူၣ်နီၢ်လၢ် ပဆဲးကလၢ်သ့ၣ်ခူၣ်ဝီလီၤခူၣ်နီၢ်လၢ် မ့ၢ်နုၤဝဲဘျုးထွါဆၣ် တဟီၣ်န့ၣ် ဟုၣ်န့ၣ်လီၤငံၤန့ၣ် ခရံာ်သီဘူၣ်ကါ နမၤအီၣ်ဝဲစရူန့ၣ်စ့ၢ်ကီး ကအရုၢ်ဘၢကီး တဟီၣ်န့ၣ် ခရံာ်သီဘူၣ်ကါယံၤမး နီၢ်လါပီလါ နအိၣ်ကၠီဝီ မ့ၢ်နုၤဝဲလီၤငံၤဆိစရိၤန့ၣ် မလါမမင်းဖုဆိစနီထံၣ်လီၤန့ၣ် အယူးဘုၣ်အဘဲခနီၢ်လၢ် အယူးမင်းဖု အသီဘီခနီၢ်လၢ်အဂီၢ် ဒီးအယူးဖီၣ်ထူယံၤမး တဲနံၤနီၢ်ကဲန့ၣ် ထံသံလၢ်ဝီ ယူးဖီၣ်ထူယံၤမး နင်းလၢ်ဝီန့ၣ် အန့ၣ် ယူးဘုၣ်ယူးသီ ယူးဖီၣ်ထူအ့ၣ်သးထီၣ် တုၤတုၤဟံးခဲကလါဘီ သးနံၣ်နီၢ်လၢ်အံၤ တဲဒီး သးခံနီၢ်လၢ်ဒီး ပဆဲးမံန့ၣ် ပဆဲးတုၤတုၤ အစၢဘီအထွဲကုၢ်အီၤန့ၣ် ဂုာ်တုၤဒီး သးနံၣ်နီၢ်လၢ် ယူးဘုၣ်ယူးသီ ယူးဖီၣ်ထူ တုၤတုၤသၢနံၣ်န့ၣ်အံၤ မင်းဖုအထွဲနီၢ်ဝီခါ ဟလၢမင်းဖုရၣ် မ့ၢ်ခွါသးဝဲလၢရၤသးလၢနအိၣ်ယံၤမး မင်းဖုထွဲနီၢ်ဝီခါ ဘဲစလံၤန့ၣ် တုၤတုၤန့ၣ်ထံၣ်လီၤဂာ်အိၣ်စလၢ် ဒီးယၤသွဲၣ်ပ့ၢ်ကထၢနီၣ်န့ၣ် အမင်းဖုဟါလၢ် မုၢ်ဆီဟါလၢ် ဟဲ အဟူးဘှံးလၢ်ထွါလၢ် မုၢ်ဆီဟါလၢ်ယံၤမး နမံၤဒ်န့ၣ် တ့နံၤနီၢ်ကဲန့ၣ် နစံးခူၣ်အဃိန့ၣ် ပကဆီဟါလၢ်ယံၤမး အဟူးဘှံးဝီမ့ၢ်ကအီၣ်မံၤနီၢ်လၢ်ဝီခါ နမံၤဒ်န့ၣ် လၢတွဲခိၣ်န့ၣ် ပခ့လၢ်န့ၣ် လီၢ်ခ့လၢ်ထွါလၢ်ယံၤဒီး အတဲအီၤ အကဲထီၣ်လၢ်ဝီရၣ်နထွါ တကဲသုးဟါလၢ်နီၢ်ဝီခါ နမံၤဒီး နတဲနီၢ်မးဟံးဖးငါဟးဖးဂီၤ နဆံးဆိ နထီၣ်ယီၢ်မးအဲၣ်အီၤဖးဂီၤ အုၣ်ခ့အိၣ်သီခါ နမ့ၢ်ဟါလၢ်ဃုာ်လၢ်ထွါလံန့ၣ် မင်းဖုန့ၣ်ရၤဟါလၢ် တ့နံၤနီၢ်ကဲန့ၣ် ထီၣ်ဒ့ၣ် လီၤထံပှဲၤဒ့ၣ် လၢဘုထွါဒ့ၣ်အံၤ ဟဲခါယူၤရၢဟါလၢ် ယမ့ၢ်ကံၣ်ဒ့ၣ်အဲၣ်တူၢ်အီၤလၢ်ကံၣ်ဒ့ၣ် ကတဲဒီး ကတီၢ်စဲးဂီၤရူၤမး ဘဲကံၣ်ဝီဘုအလၢ်န့ၣ် သးခ့ကရူၢ်ဝီနထွါ လီၤမုၢ်ရဲၣ်တွၤဟီၣ်န့ၣ် မိၢ်စ့ၢ်ကီးမုၢ် အိၣ်ဟဲ အိၣ်ဟဲကံၣ်ဒ့ၣ်အံၤ ပှၤအိၣ်သးခ့ဘုအဟူးဆၢရံၣ်အဂီၢ် အဟူးဆၢ ထုးအသီဟဲကံၣ်ဒ့ၣ် ဟီၣ်န့ၣ် interview တွၢ်နီၣ်သုဟူး နဲခါဂီၢ် ဟီၣ်န့ၣ် နလၢဘုကဲ ပဆဲးနရ့အလီၢ်ဘီန့ၣ် နတွၢ်နီၣ်နထံၣ်လီၤ ပဆဲးနမါဘီဟီၣ်ကဒုယၤ ကလီၤမုၢ်အါရဲၣ်တွၤ နတီၢ်ဂီၢ်မ့ၢ်ကလီၤတွၤ တနံၤဟါလၢ် ယူၤအ့ၣ်စၢ်ဂီၢ်ဘီ မံၤဖု မံၤနူဝဲကူစါလၢ်ရ့ၣ်မး တီၢ် ဂီၢ်ကလီၤတွၤ ကတီၢ်ဝီတွၢ်နီၣ်နဟူးအဂီၢ်န့ၣ် တနံၤဝီ နဝဲပဝဲကဲ အိၣ်ဝဲကဲ တၢ်ခ့တွၢ်နီၣ် ဆွဲလိာ်အီၤန့ၣ် ကတီၢ်ဝီန့ၣ် မံၤနုာ်ခံအီၤယဲဒီးကဲမံၤမ့ၢ်ကဲလၢဘုဒ့တွၢ်လၢ်ဝီပတဲပတဲ မ့ၢ်လၢယဲမုၢ်ဟူးဟူးအဂီၢ် တကတီၢ်ဝီယဲဘၣ် နသိးသိးန့ၣ် interview တွၢ်ဘၣ်ဃးယဲဒီး ကဟူးနီၣ်ယဲမးဘၣ် နီၣ်ယဲမ့ၢ်ကဲနုာ်လံဝီပတဲအဂီၢ် ယဲတူၢ်ဟီၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ခဲကိးနီၣ်န့ၣ် နံၤဒီးအမံၤဖုဟါလၢ်မး လၢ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 အံၤ ထီၣ်စၢ်မုၢ်ဆီဟါလၢ်မး ပုၢ်ဆီဟါလၢ်မး ဟူးကိးနီၣ်သုအဟူးအဂီၢ်မး မုၢ်ရဲၣ်ဟူးကိးအိၣ်သီတၢ်ခ့ထွါယၤ အဲၣ်ကယဲၢ် မံၤနူာ် လၢခံနံၤန့ၣ် ဟီၣ်တီၢ်ဝီ program တရီအံၤ သုဒုးတရီနဲဆွံဝီ နမီၢ်တီၢ်ဝီမ့ၢ်ကလီၤမုၢ်အါရဲၣ်တွၤယၤ ဟီၣ်န့ၣ် ပဆဲးနၤယဲမး မံၤဖုန့ၣ်ရၤဟါလၢ် အပ့ၤန့ၣ်အရၤဟါလၢ် မုၢ်ဆီလၢ်န့ၣ် မ့ၢ်ကုအဝဲမၤစလၢ် တမံၤဖုန့ၣ်ရၤဟါလၢ်ယဲမး ပဆဲးနယူၤတီမံၤဖုဟးဂၤ ဒူဆူၣ်မုၢ်ဒူလံအကဝီၤအဂီၢ် ပပီၢ်လၢကထီၣ်နီၣ်လၢ်ယဲမး စီၤဆၣ်န့ၣ် ဘီမုၢ်န့ၣ် တၢ်ဒီးကလီၤတီၢ်နီၣ်ဝီနက တၢ်ဒီး ကဲထီၣ်ဆၢရူၢ်နီၣ် ကလီၤမုၢ်န့ၣ် တီၢ်နီၣ်ဘၢၣ်ထူ